Rud eile a bhiodh mo mhàthair a' dèanamh toiseach an t-samhraidh, 's e siabann. Siabann. Siabann bog. Yeah. Siabann bog. Yeah. Siabann bog a bh' againne, siabann bog riamh. Yeah, bha. Boiler mòr, 's tha am boiler agam, tha flùraichean agam ann shuas aig a' bhungalow. Ghlèidheadh i luath. Ò. Dusg mòr luath. Chuireadh i sin, dh'fheumadh bucaid mhòr, bhiodh na bucaidean an uair sin, galvanized bucaidean a bh' againn an uair sin. Sure. Dh'fheumadh seann bhucaid a bhith agad, tuill sa mhàs aice. Bha coire mòr iarainn againn. Chuireadh tu luath, chuireadh tu am boiler shìos an toiseach. 'S chuireadh tu bucaid luath shuas air stand. Agus gheibheadh tu mu cheithir no còig coireachan do dh'uisge goileach. Làraicheadh tu sin air an luath. Thigeadh an lye eagalach sin às an luath sìos dhan bhoiler. Lye, bhiodh i dìreach, a bheil fhios agad, cho dearg ris an fhuil. Nuair a bhiodh sin rèidh, dhèanadh i dusg mòr, dh'fheumadh tu sin a sgùradh agus a nighe an cuiridh an sgùrr. Nuair a bhiodh na fireannaich a' bùidsearachd toiseach a' gheamhraidh, ghlèidheadh iad a' gheir a bha sa bheathach. Ghlèidheadh. Ghlèidheadh tu sin far am biodh i fuar, bha na geamhraidhean cho fuar an uair sin, bhiodh a h-uile rud reòthte. 'S bhiodh a' gheir sin ann toiseach an t-samhraidh, chuireadh tu tòrr geir dhan lye a bha sin. Thog tu am boiler air an stove, bhiodh sin a' goil fad, ò, ceithir no còig uairean an sin. Sure. Gus an leaghadh a' gheir a bha sin ullamh. Dh'fhàsadh a h-uile rud tiugh. Dhèanadh sin siabann riamh. 'S e, dhèanadh. Yeah. Dath geal air, a bheil? Bhiodh. Cha robh e geal, buileach geal, bha e car, cha robh e ruadh nas motha, car buidhe. Sure, buidhe, sure, yeah. Dh'fhaodadh tu, an fheadhainn aig an robh rud a gheibheadh Gillett's lye, bha iad ga chur ann airson a dhèanamh nas, gum biodh barrachd spionnaidh ann. Sure. Ach cha robh ise a' cur sin idir ann. Cha robh. Cha robh. Dh'fheumadh e goil, goil ùine mhòr. Sure, dh'fheumadh. Yeah. Dh'fheumadh tu bhith ga chumail mun cuairt, ga mhicseadh. Sure, dh'fheumadh. Na h-obraichean a bhiodh na boireannaich a' dèanamh an uair sin, ach chan eil sìon dhe sin ann tuilleadh. Chan eil.